जिबी दाइ, जिबी दाजु, दियो दियो। यो फुङ्दाप्‍लामा नि वा खिदि गो पिनि थाङ् यो नुसु गो खिदि ये़थु। आन्‍जुम् सेबा आबिक बिवाहाङ्बे़न् ओ खिदि सक्‍पा के़मु नि गो ति चे़त्तु पिराङ्ङे़ हाङ्सु। इङ्घङ् पाःन् कोङ् बि चे़क्‍तु पिराङ्नु गो ति मे़ते़ल्‍ले़ यु नुसु गो थु। आरो ओजिता कोङ् थाङ्ङे़ल्‍ले़ गो आबिक बिवाहाङ्बे़ल्‍ले़ रि सो ओत्तु याङ्नु गो ति नुखेल्‍ले़। आरो आबिक बिवाहाङ्बि, ओ आन्‍जुम् सेवान् ओजि लाङ्धुङ् ता ओखिदिङ् ताजे इङ्घङ् के़जे़त्तु गि हाःले़ मे़न्‍जे़क्‍पालो इङ्‌गाॽ गो हाङ्